Ein Eichhörnchen, ganz genau. Hebbt ji all höört. In 'n Mund, Mama. Ach wat, de meen ik doch nich. Ik meen doch mien richtigen Tähn. De sünd weg, Mama. Dorför hest du schöne ne'e Tähn kregen. Ja, aver de sünd falsch. Jüst so falsch as de Kavaliere hüüttodaags. Dat gifft eenfach kene Kavaliere mehr. Den Fernseher egentlich nich sülvst instellen? Woso seggt se jümmers, irgendeen harr den Fernseher verstellt? Fraag nich mi, fraag se. Vör 3 Johren, ja, dor kunn se dat noch. Nu will se dat nich mehr oder se kann dat nich mehr oder, ach, wat weet denn ik? Hey Papa, goot, dat du jüst kamen deist. Giff mi mal den Autoslötel, ik mutt mal gau to Martin röver. Hett sik wat mit Autoslötel. Dat hett sik ut Auto, de Koor warrt verköfft. Mienetwegen bruukst du keen nees Auto to köpen. Ehrlich nich. För mi langt de ole Koor licht ut. Dat gifft weder nees noch en olet Auto. In Tokunft hebbt wi gor keen Auto mehr. Familienkonferenz, ik heff wat to seggen. Robert, wenn du mal rövergeihst na dien Wahnung un dat Kaken lernst, dien Mann, de weer di seker dankbor dorför. Bloots dat nich, de warrt ja noch dicker. Dor köönt ji dat mal sehn. Dat gifft even noch Fruenslüüd, de dat to schätzen weet, wenn de Huusvörstand en Spoorprogramm opleggt. Ik övernehm dien Spoorprogramm op jeden Fall. Un mien Mann kann beten Spoorsamkeit ok nich schaden. Stell di vör, dor hett de sik en Büx köfft för 100 Mark. Un as ik mien Bikini köfft heff för 380 Mark, dor hett he en Opstand maakt. Na, dat wunnert mi ja gor nich, wo ji doch jümmers na'n FKK-Strand gaht. Tja, dat gifft even Fruens, de köönt jeden Zentimeter von den Körper lesen, ne? Wi sünd merrn in de Familienkonferenz. Irgendeener mutt mi den Fernseher instellen. Dat hett noch Tiet. De Vörhang hangt ok scheef. Dorför hebbt wi nu ok keen Tiet. Wi sünd merrnmang dorbi, en Spoorprogramm intoföhren. Dat Programm kann ik mi sülvst instellen. Ja, un wat maak ik dormit? Gaht denn surfen dormit.